Koripsion se rasinn de tou bann fleo ki existe lor sirfas later. Lakoripsion se mama de tou bann fleo ki existe dan nou ti lil Moris. Depi lindepandans, atour de rol, bann gouvernman finn vini, atraver koripsion, bann frod, zot finn pran 60%, 80% rises sa pei la, zot finn partaze ant zotmem, zot bann pros, zot bann lafami, zot finn pran terin, zot finn pran laplaz, zot finn pran lotel, zot finn pran par 100 milion, par de santenn de milion, zot finn partaz ant zotmem. Alor ki sa bann rises la ti bizin partaze parmi tou lepep, e lil Moris ti bizin meyer pei dan lemond, ti bizin lil, meyer lil Moris, vremem tou dimoun ti bizin ris. Azordi, koripsion de koripsion, azordi bann-la pe vinn donn nou enn lapey de 9000 roupi par mwa. E pou zot, zot lapey 550 000 roupi par mwa, plis bann allowance, plis bann pansion ki zot gagne. Lakoripsion, mo finn dir, li pli grav, li pli odesi, limem rasinn, mama de trafik ladrog. Parski trafik ladrog, li enn lemal, biensir, se enn lemal ki angaz de koupab, vander e aster, konsomater. Me lakoripsion, kan zot fer koripsion, kouma mo ti deza explike, li afekte tou enn pep, li afekte tou bann inosan. Par exanp, si mwa, enn plim, mo ti pe ofer gouvernman enn plim a 10 roupi, ok, ou trouv atraver koripsion, so fami, so fami pe ofer enn plim pli pa bon seki mo pe ofer a 100 roupi, bann-la aste ant zot fami, zot boykot mwa, ki arive? Mwa mo soufer, enn fami soufer, e anplis de sa, sa kas ki pou al tire dan fon la, tou sa ti bizin partaze avek tou lepep, me zot pran sa bann fon la, zot dilapid sa bann fon piblik la. E mo finn dir, koripsion limem rasinn de terorizm. Mo dir koripsion li lao terorizm, parski terorizm pa existe depi dan lil Moris, finn ena, pa finn ena terorizm. Me koripsion, mo dir, depi lindepandans, ena koripsion, bel e bien koripsion, li la, li prezan partou. Li dan disan nou bann politisien, lakoripsion. Parski atraver lakoripsion, kouma nou dir azordi, lepep pe soufer, se atraver koripsion, kot zot finn pran 60 a 80% rises pou zotmem, ant zotmem. Se pou sa ki zot trouv mwa finn sorti enn konba, enn konba san relas kont koripsion, e mo pe dir prosenn gouvernman ki pe vinn asiz lor tronn, asir zot, prosenn koripsion ki zot pou fer, zot pou trouv mwa sorti kouma zot bet nwar. Se enn lalit ki mwa mo pe sorti determine, angaze kont koripsion. Nou, nou met dibout Independent Community Against Corruption. Vwala, nou pe fer, nou pe deklar sa, prosenn gouvernman, prosenn premie minis, asir zot, prosenn skandal ki zot fer, mwa mem mo pou sorti, kor e am, pou nou sorti, nou liber sa pep la depi koripsion, depi bann linzistis. Get tou dernierman. Sa gouvernman ki, mo pa kone depi ler dimoun ki pe trouve enn gouvernman ki finn vinn premie minis par koripsion. Li finn kokin pos premie minis, enn gouvernman ki finn vinn premie minis par koripsion, lor koripsion, koripsion lor koripsion. Enn kout li fer, li fer enn frod de 214 milion roupi, zot pey enn fim, al get sa fim la zotmem. Sak Morisien, fer enn devwar, al get sa fim la. Eski 214 milion zot pey enn fim kouma? 214 milion, kone konbien ti kapav fer? Ti kapav pey 2000 sitwayin Moris, zot ledikasion koumansman ziska finision. Ti kapav pey 2000 sitwayin Morisien al fer loperasion deor. Kouma boukou kiksoz ti kapav fer, pey 2000 sitwayin Morisien pou zot kapav deklar enn, demar enn biznes, ti kapav donn zot enn bann loan, peye. Me ki zot pe fer avek sa? Zot pey enn fim, enn sel kout. San zour pou levoler, enn zour pou lemet, finn gagn zot, finn gagn zot, vwala, ek enn bel prev, nou pe dir, si get bien, sa pep la pa gagn drwa vot Pravin, mem li pa gagn drwa elir li. Parski pou bezwin ena lanket la, pou bezwin ena lanket, bezwin ena pourswit, parski se vremem enn vre, vre frod. 214 milion, mo pe redir zot, 214 milion, al imazinn zot, avek 214 milion, ki nou kapav fer pou nou ti lil Moris? Konbien laparey nou ti kapav aste pou lopital? Mwa, mo finn dir zot, boukou kiksoz nou ti kapav fer avek 214 milion. Enn kout 214 milion, e tou kout zot sef dord zot. Zot deklar inosan, non, non, vwala, se enn travay parfe ki zot fer, bann krim parfe, bann koripsion parfe. Me lakoripsion parfe, li pa existe dan nou lil Moris. Nou pe sorti prosenn gouvernman, mo pe, vwala, mo pe donn enn mesaz kler, prosenn gouvernman, pe inport kisannla zot pou ete, nou pa kone lepep ki pou swazir, pe inport kisannla ki pou vinn la. Mwa, mo inspire lalit Moiz versus Faraon, mo pou vinn direk avek premie minis la, mem si li angaze avek frod, mo pou deklans enn konba san relas. Vwala mwa mo konba, mo pe deklar li, mo konba se kont pli gran fleo ki ena. Rasinn de tou bann fleo, mama de tou bann fleo, se lakoripsion. Mersi.